تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 198. هنرمندان: همایون خرم، مجید نجاحی و جهانگیر ملک در این برنامه قطعاتی در مایهٔ دشتی اجرا می‌کنند. پایان برنامهٔ شمارهٔ 198 تک‌نوازان.